Раунд начался. От врага. Снайпер. Ассаламу алейкум, хьоме доттагӀаш, шуьга къамел деш ву Дауд бин Джаррахь ву, юха марша догӀийла. Вай хӀинца са клановчуьнца КВ-х ловзуш ду. Ши клан дуьхь-дуьхьал ловзуш. ХӀорш хьагуш берш тхан кланенаш бу шуьга, берриш а. Барс я вай, дале. Я вай, ихкхин вай. Тхо дуьхьал ловзуш долу клан нохчийн клан ю хьан хетарехь. Тхайн ницкъ мел кхочу нохчашна дуьхьал ца ловза гӀерта тхо, хӀунда аьлча дойнаш хуьлу дела дуй. Амма хӀинца клане болчара ловзучий, дац хӀумма аьлла, баккхийчаьрга ладегӀа ловзуш. Фишка чу вара, рес. Ва, ле, суна хьан кхеле кхин хьуна цоьрца. Мича вогӀу иза? ТӀаккха кхел ваца вай. Все враги убиты. Раунд выигран. Защитите коды запуска любой ценой. Сайот, спинкти. Раунд. Давай. Начался. Вторую и легче. ХӀумма дац, дац, кӀенти. Дац. Крис, 65 урона, 10 метров дальность. Юкъа ша вай. Да, вот, а что, что, ахуй? Вина шун. Вина шун. Ха, о, Абдулбар. Опала, эн сурт садас. Там. Где это было? Лела, тут я. Ой, базёль. Алло? О, что, что, Абдулбар. Заснять реально? А, Абдулбар. Да. Всё, о, нормально. Вай бусулбиш, ледар ма ят. Бере. Бусулбиш. До, цуьнга йол персон я. Лисаш, шефу. Лисаш. Абдулбаре йол. Хьалол чу, хьалол чу, хьалол чу. Илес. Ке, дени на. Ца кхийтира, Илес. А? Абдулбакъи, ловзуш йол персон я ахь йитар сан. А, нах вийскийтар бац ваха. Кхийтар бор иза, камера тӀе хьажийна аьлла ма дарий ас. Дала Абдулбакъи, бусулбиш ю дийна, шайн букъ нах. Абдулбакъи ма кхетта. Ада винтер тӀе ушан, а ти вешан передача комнат. Раунд проигран. Наша команда разбита. Шу ца кхийтар? Цунна тӀе а хьажийна ма элира. Так, аса там элира. Абдулбакъи, хьо кхетталур шу. Ловзуш йол персон яра шу иччи. Аслан, там это буква за свободно. Бомбер яс вайлан я. Дахьале раунда вайн. Со докку. Мурад, я, вала, ила, ара, вала, сахала, кайфа. Хокку лави, навяхири, сахала, сам. Вяхири. Мин хьавайтал. Ой, сон. Весет мин дукха. Вадла, вадла. Ой, хоп. А, ой, ой, чу вурду. Давай. Америка. Куратник чавила жуле. Американец я, да, о да. Да, дем лурори сиба. Аттила, вагула, зубай. Хошулан, оперативно. Дем на. Баркалла. Он юха, он юха лечь. Замени ты же мауса. Ахир дер. Опа. Штурмон, гуч ма вала, Абдулбакъи, ма вала. Вирус, турта дехкара сана. Дехкар. Вала. О. Мы победили. Хьажа ма ца хьож дехк ши, хьож Абдулбакъи. Хьож де. Охраняйте коды запуска от врага. Аталайк, са юккъе. И бол. Раунд начался. Да, лочу, а да. Пошёл, да, лучше там, да. Кхана выходной дуй шу, Дайле, Дауд? А? Винтыш тау. Да, ладно. Винтыш. Винтыш лареш, тхо кхоъ ву кхокха. Адольф, со, Халиф. Маман. Чу даудиш кан? Эм ца валлаун зуга вала. Иштар метлари юкъа. Гайт, ничего. Бех, аса да вехи. Шайн база ука. Али вай та къашсунг со. Мы победили. Команда противника уничтожена. Раунд хьаяьккхи, яьккхин. Защитите коды запуска любой ценой. О, барт ма хуьлу шун, кӀенти, дик доох ду шу. Раунд начался. Садам вихча. Шет штуа. Але, ле, саши озуг, шейги изуд бери пилсон шукла. Скинш. Кишка. А, кишка, да, первый человек, на первом. Первый человек, да, да. Ну, всё, не нравится. Это первый человек. Американец, совина гуф. А, вот, вот, вот. Книгу. Тажим дику урс кали ари кара дик дер. Урс начик. А, что? Опала, аш мича раер. Варген. Подвал. Лога бон, лога бла, может, бен бел доха. Лога ушан та. Снайпер, гушун, ваха вон. Мис къояш толк буа вон. Къояш кан тия вон, гушун. Снайпер, давай гайта суна, снайпер уй гайта. Хажан мен, о, гайон. Снайпер, нис буга вон, нис буга вон. Давай, топ, что там, ай? Туа, туа, туа. Урс, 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 урс. Ава, урс, нис туа, топ, что туа, шо. Хода что, динакси. Хода, урс, туа а, сана, урс, шо, ба. Буби нашан сан, шо, оперативно ловзуш, шо. Быстрый, ар снайпер тяри юш харши. Тидам бина яш. И чех дор. Давай, кишка чу вар, аз мичу вар, та, эпат савайня. Ашим док дас ведлел, кирин, гучур валит. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Иза дика хьаяьккхира. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. О, дик ду шу. Шайн это, бля, М103 макрос косиш. Иза дая зир. Мурад, аш Краснодар, Ресеш, беш бол, Рес. Война хе, уер дараш, YouTube чу, русскала, алу, мадия. Вар орайти, хӀума. А? Салам, маршал, дух цель, короче. Да, ва. Гранат, ну, что это? Реал чи дух цал. Лом ца дилна шун, Мурад. Дилан, нам там, вот, Дилан. Я, ти я. Хьажа. Сэр, хьал хьаж. Спорт хаузи, кстати, да. Миссия выполнена. Команда, о, противника Нормально. Разбита. Итум калал, вот, Дилан. Добудьте коды итум запуска калал и верните их на нашу базу. Раунд. Бизан, мел хол. Бисани? Тагам харса бадял. Термометр мой сунюха. Ю. Плюс один юк. Вау. Плюс один. Он девять термометр. А? Девять термометр. Коды запуска взяты. Смал, чудеса, шоу чудеса, наверное. Я урон, я вообще база. Халвени пица чо. Да. Ой. А чё база? Коды запуска возвращены на базу. Торту, халвин ты что, а он вахва салам. Слить е, слить е. Да, да, слить е. Слить, мечо. Хьамза. Вай, вай, Хьамза, вай, вай. КӀенти, диклоуш, бубуй. Редкий. Пул бӀарг ма хилла, а? Во, вон. Ницца, а кикнуть вирон, во, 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 во. Туйнаш деча бӀарг ма хилла бохуш. Иштта денахь тара. Слить деш? Коьрте хьаьвзина ю, слить деш ю. Крест дӀайоккхуш, хӀокху играла лоцуш. Слить деш, мама, слить е. Та, нус, ну, Саш, варе шун. Слить яйтуш ю. Хьал, ша хьал кхийсалуш кан ю? Мистер, кхийсалуш вуна, Ӏуьрго. Кодчал комнат чохь кхийсалуш ву. Мама, слить ца яйтуш вуна. Ма яйтуш, ма иштта йийза вуна. Вуьга, вуьга, давай цаӀ. Как специально ша вейта гӀерча хьаллолахь. Тур даккхийча вон, да? Ши и цу тӀехь вон, цхьаъ эццахь хенаш вон. Во, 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 нийса вина. Мамас морально дог и твой халлак бой, уже шенгерс улы халды, ма бохуш. Молодец, дахвет, нер мецсон, вот твой. Серьёзно, ба? Миньон. Алио, пал. Хьава сет сес. Веллио. Самин вот панё хаман. Да, вот, я кончаюсь. Слить е. Кхоьсса гранат. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Больше. Да, запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Цунами, ой, иш хаш. Ой, хазам за витер. Ой, ваш хазам за витер, бада. Чао, ол шу. Во, во. Беспощадность цхьаъ. Законно цхьаъ латина меттан. Хьажа а ца вуьту со беспощадность. Я, слева вон. Да я ла, со ца вуьту, а? Да я, да, и вон, да. Запуска на базу. Законно чӀогӀа латина меттан. Коды запуска. Мы проиграли раунд. Дешувалаг даяйт, дешувалаг даяйт. Слить дирий вай? Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Чу ца довду, ё, Раунд начался. Слить диря. Беспощадный. Просто повезло, что я не был впереди был, да? Кстати, я улан. Гранат, дерби, мама кола. Вот я, вот он, снайпер, уши, я, снайпер вон тӀиехь. Да, ящик ты, я хрен, а шо шуни? Снайпер вон тӀиехь, да. Во, во, во. Валлахь, там вот один. Рес е суна, во, во, суна рес е хӀинца. Это вот у тебя. Дым, снайпер. Кхоссий, цхьа кхоссийш цига, дым, дым, ой, ой, дым кхоссийш цига. Всё, снайпер, астагфирулла. Выходи, яц он. ХьавогӀуш ун тӀехло, хьавогӀуш ун тӀехло. ТӀехло хьала а ваьлла, хьавогӀуш ун. Верните коды запуска на базу. Ӏалия, дуьйцуш лаьтташ. Возвращены на базу. Рес ю, рес ю, лиса шолча, рес ю, чур лиса шолча. О, цига вон. Кхин цхьаъ ву, кхин цхьаъ ву. Вон, кхин цхьаъ вон, я. ТӀехло ву. Лиса шолча вогӀуш ву. Во, во, во. И вон. Мы проиграли. Законно слив. Наша уничтожена. Ламел, да, сюда. Эй, я ты, да слушай, Джим. Верните их на нашу базу. Руду. Раунд начался. Мама. А Бельгия сил, что ты, а, ты клоуш, вот. Нормально ловзу, молодец, да, да, сату, сразу, казамыца вот. Всех домов, что... Да, да, вот, куда... Сразу, да, я здесь, хули интересно. О, сразу выиграть, да, клоузер баскаешь. А таких нубов мы больше не найдём, будем сидеть ждать. Поэтому сливаем, понимаешь? Это тактика. Иди к нему, душу. Первый шаг, киба шел шаг. Эцаргя Юнис. ДугӀацун. Шиъ ун. Кхин цхьаъ ун. Кхин цхьаъ ун. Снайпер, снайпер. Я шел шаг, ун са. О, рес е, гӀатта. Диавра, лиса дов шаг, ун смал. Смал, у лиса. Ӏали, ца ван велакс. Цига, цига вон, арма велла, я шел шаг, ун смал. Вот я вон, я, я, я. Ага, ала, что вообще хазду? Надо, хӀинца весон ара, вай, слива, слива, ну, няш. Цер сливать, я школа, ма, центр. Я, да, вот. Мы проиграли раунд. Ма тӀе а элира. Ши метр, ва? Ши метр. 2 метра шелюха вышел, дакъан тӀехлай ша мега дуар, клановый. Через лиса цани шадаш, через лиса дуал хой. Сама ватар или ватар? Я, да, Ава, гад, сама да. Исмаили, Мурад вар. ЦӀен бакъу къо. Я муаббет чи хацар. Рес е. Юх валайт. Ура, рес е. Эч, юх долуш кӀенти. Дер ух, он мо, он сме вини. Рене, ну да. Ладно, подлетит. Ну чё, во? Верните коды запуска на базу. Рес, рес я, рес я. Куча, я, айоди. Вовшун, вовшун, вед вовшун. Давай, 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 айоди. Хатакечо. Возвращены на базу. А шут да, да, йо. Да, да, да. ТӀие вон, тӀие, оба, тӀие, да, тӀие, тӀие, клоузер. ТӀие. Аллаху акбар. Валлахь, биллахь. Проиграли. Наша команда уничтожена. Надо дать должное. Ой, ой, ой. Ещё. 5:1 тир, албер, угыз дихсар. Давай, Беспощадный, хьажа. Цо ца латина. И Беспощадный, гошнуен цо динак. Иштта. Бой, кӀенти. Шуьца къамел деш вегор, Дауд бин Жаррахь, Хаусан. Баркал. Давай. Гур ду эти хайох шо. Из видео. Беспощадный, динак, хьажа.